აკი ახალი შურვა ხვარბე მუთუ. ე Facebook რენო, ჯეისბუქ რენო, მუ ჯანდაბა რე ჭვი ეთიშ გიშმაშხუმაიარი. არძა ბოიტა ღურინ, თეშ გაგმუშახე, მუ რე მაფთქი, აკა დევინტერესდი დო განშუი მაფთქვი. განშაფთი დო მუს ვორწყექ. იდგარენ ბო თოხუცალერ ბაღანაშ სურათ გიგეძ დო მუთგა მოჯგირენ დო გეუჭარ: ელა, ბელა მალომერთია ყველა. მორდება ასე თქვა თქვა დო ბელაშ დიდას მოჩანე დო სკან დიდას ხოლო მოჩანე მა უწი, ათაშ დუუდე კომენტარ. სო მოჯგირო, Facebook რენო, თვალეჩა მასწავებელ მინიშუ, თინა მიკვენდეს. ასე აბა ი ბაღანა გედერთო მასწავებელშობენა გათუ დაიჩა. ვარა დო სკოლაშა გულულა ბედე ძღაბეფ. პამადას ქისვამანა დო მურეფ გულულა, დობილი ტყვია ქა თარზაკ წარდო დობილიში. მიგ ოსმალაფუ პამადას ჯვეშე. ჯამბეზია ზელატილუნდეს დო თის ისვანდეს ბაღანე.